پنڈال وا، چست کشاں۔ یک منٹ، یک منٹ، یک منٹ، یک منٹ۔ چشکا۔ ترا موبائل ءِ گون ایں، پنڈالی ءَ را موبائل ءِ گون ایں۔ ٹچ ایں۔ واہ، اے آئی فون ایں۔ شوکو ءَ را آئی فون دوست بو۔ شوکو، منی آئی فون موبائل مبر، من 10 سال ءَ پنڈال کار کتا، اے زرتا۔ نہ تو گو ما غریب ایں وا، گڑا آئی فون پاچی۔ واجہ غریبی، ما 10 سال ءَ پنڈال وا کتا، موبائل زرتا، پدا منی نے، منی چکانی گونڈوانی موبائل۔ ترا شریں مشورہ ای دیں آؤ، دگہ 10 سال ءَ کار کن۔ واجہ منی موبائل، واجہ اسے خبر ما غریبی مر۔ اے! مردم وڑا تر سمجھائے لگا ہوں، گڑا بے سمجھ۔ چس کا شا؟ چس کا؟ مرچی وادے شوکو ئے لوگ دپا اتکے تو پنڈال ناراض یا نا؟ ترا انچو بجی، چس؟ دماغ، دماغ کو کہاں؟ چک نہ جنے۔ چک نہ جنے۔ اسپیڈ ءَ درا۔ درا گوشگا ہوں۔ شوکو ءِ واب ءَ حراب کو، بلے آئی فون شوکو ءَ رسے۔ واڑے شوکو ءِ وپتگیں وابا۔ آئی فون ءَ۔ پدا رنگ وپسی بلو چی رسی۔ ہمیشی، ہمیشی، نہ کو ہمیشی۔ ارے پدا اتکے۔ نہ، نہ، نہ۔ تو بے چیز جمع، جمع نہ پور صاحب تے گیا ولا۔ سو پجا کارے۔ آؤ ابا، ما وابا تو نہ شے لوگا سرکش۔ نہ، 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 نہ۔ نہ، ترا گوشی، تو لوگا سرکشتا؟ دروگ بندی نہ کو، لوگا سر نہ کشتو، پنڈال با کو، لوگا چو سرکش، ما غریبی مرد بھی ہو جا۔ پکا نہ کشتا؟ اناں۔ نہ بچا؟ من نہ کشتا سر، نہ کشتا، من مسیت دیگی واجہ من۔ اے منی لوگ تو مسیت ما بار کٹ۔ منی لوگ۔ دروگ بند گئے۔ تو کو تشبت بو شیطان آرام کا۔ نہ گو منی جو شیطان چون آرام کو۔ تاری تو بری۔ تو پتا گندے منا مداشتی مرچی نا۔ نہ کو بدار۔ والا من چو پتگا۔ تو سر، تو بری۔ نشتو۔ تو کیا جتا؟ تو چیپا۔ اے کیا جتا؟ ہاں۔ شوکو ئے پیدا پتا کے؟ نہ کو جتا کہ نہیں۔ ہاں؟ جتا کہ نہیں، شوکو ئے۔ تو سے موبائل کے برتا؟ موبائل ابا من چیارا مگو پتو ویڈیو۔ اسے زندہ؟ آؤ۔ کیا واسطہ؟ یہ پلے دپا کن پلے دپا نا۔ پلے دپا یا کہ کہتے تو جنے کہ موبائل کش۔ موبائل کش۔ اچھا، شوکو سرپد بو، تو اگر شوکو متی پیتوں۔ صحیح کن۔ نہ، آئی فون۔ مانے نہ دیا۔ ارے پادا مرو کہ ترن۔ شوکو، پاسو۔ شوکو، تو گپا سرپد بو ترا چیے؟ ابا من مداشتی مرچی نا۔ پنڈال والا من شنگی تگا ہو۔ تو پتگا؟ شوکو دیری دعوا نہ کتا نا۔ دل دعوا یا بندے۔ شوکو تو سرپد نہ بے ہو۔ ابا۔ ہاں۔ مارا ہوگا ہوا۔ کوا؟ پدا واپسگا۔ کہ نو تی واپسگا پائدہ نہیں۔ چیا؟ تو بس گھنٹہ پورا نہ بوشی تے شکایتی یاد۔ اب تک کو نہیں۔ مایا واسطہ واپسی۔ ارے پائدہ نہیں تی وہ، منی دو تی مایا واسطہ بشو واپسی۔ منی وعدہ